Ổ gơi man khum căm nơt gai môi pì leo. Nai gơ gõ chà chu nhẹ nhẹ, cột cột đưa sân ran dọ đê sêh. Kơ ni sêh gơ gõ âm ah akan tu mơh đã chà nạ môi pì ni. Ổ gõ âm bươn căng vốn cặp nan ah man thêm. Gơ gõ ngai. Ổ sa mát lêng sêh đạ nan teng viêk bươn têm thi, nai ổ gõ nơng lao sah sa mai, ổ ah khuăm sŭk mác cặp nan lước ngor ghi. Bò âm sa mát deng gunh bươn, nai ổ gõ mĕch la cà nơng sah sa mai hrñưm, sưng nơng lao sah ya hnong yăt la cà teng na thi pă ăn ổ ni ah man mĕp âm chu đê. Ổ ah pă chăm đươn âm pô kơ tị nê, gõ vêr gai ah pô kơ tị, kơ ni 2-3 nươn. Yọ ổ ni gơi tơr gơt lao sah ngõ gơ chi lai gŭt yăt đă klông loh găp chi teng ăn i ni ah ma lêng bươn. Nai gõ âm teng ăn ổ ni nơng lơ la cà. Grăng reng pọt phai. Kơ ni ni hnong yăt đă kơ đọ tị ổ ghi lĕ. ຈຶມໆ ວິທີການຄຸມກຳເນີດ ລ້ວນແຕ່ອາການຕອບສະໜອງຕໍ່ເລາະລຳຖ້າແຕກຕ່າງເຍາະ ຕານນີ້ກໍຕ້ອງເລື່ອງປົກກະຕິ ເຍາະອາດຈະກູນບາງອາການ ຢັດດາເວດນີ້ກໍເກີດເຄື່ອນເຣີດາຜົນຂອງການເຊະວິທີການຄຸມກຳເນີດ. ແຕ່ສິ່ງສຳຄັນທີ່ສຸດ ເຍາະເລີກໍເໝືອນການຮັກສາສຸຂະພາບດີນີ້ ແຕງອັນກຣັງແຣງ. ວິທີການຄຸມກຳເນີດ ອັນອາມາກໆ ພຽງແຕ່ບໍເລືອກເຊະວິທີ ເຍາະເໝາະສົມກັບເລາະເດ ສຸຂະພາບເດ ບໍກໍຈະເລີເຄື່ອນທີ່ສຸດ. ສຳລັບຂໍ້ມູນເພີ່ມເຕີມກ່ຽວກັບວິທີການຄຸມກຳເນີດ ຄົນເຍາະຢັດດາເຢນນີ້ ກັບສະຖານທີ່ເຍາະອັນຄຳປຶກສາ ບໍກໍສາມາດກົດຕິດຕາມ